Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Nownow u de ya anga baala Masa Lénaïck Adam, di kaba fosiman na a esto leisi ya so. Baala Lénaïck, nownow so u si taki tide i kaba fosiman a ini a esto ya so, bika u denki a abi du fu tu. San i abi fu taigi a foluku? San mi abi fu taigi a foluku na taki u e poti biibi a ini den. Fosi pisi u e gi ala sama daa, ala den di meke a moiti. Sama di be e feele, u e begi den fu den kon a u se. Meke den kon, bika na ya so a kengi de. Anga lesipeki anga saka fasi u wani taigi den taki wi anga den na a wan, wi anga den a kengi. Donc ke den biibi a ini u fu wan kengi, wan tuutuu kengi mu kon a ini Soolan. Bika mi si enke taki a yuu doo, taa sama tyai langa kaba ten taki taa sama, den tu tim, towan fu den na be a wan tim, den kon paati. Da mi si enke taki kon u du u seefi wan okasi. Anga lesipeki anga saka fasi, meke wan tuutuu kon a ini a kondee. Ná wan sama á mu abi feele moo. Bika pe den be e feele taki den mu kon, den si kaba taki wan kaakiti de ya so, da ke den moo tyai kaakiti kon. Sama di be gwe, u á be fu sa u se. U begi ala sama meke den kon, u tyai kaakiti fu u du wan moi sani gi Soolan. Dati mi be wani taki. Ma Lénaïck, fa i e feele taki ya, kon taki ya, a edeman fu a kondee ya so kaba a yu baka? We, mi e fii bun. Fu a go doo, go so doo, da u e moo fii kaakiti baka. Ma a soi den e soi en taki u gi yu okasi fi i tyai 25 yali. Ne a sa i be abi okasi fu du bun, du ogii, du bun, du ogii. Ma a doo kaba taki u teke en langa kaba, da go fosi gi u ke taa sama tyai tu. Dus na so den mu si a sani. En tu na fosi toon, sensi ten 2 yali pasa kaba, ne a foluku ya so e soi taki no, u kengi a sani pikinso. Ma te i paamisi taa sama sani, da den e go taigi den sama taki na ape a bun de, na ape a bun de, na di i bee fuu ne i e taki na ape a bun de. Ma u begi den sama, meke u wai kon, kon u gi u wan okasi. 6 yali a langa, fu u á du bun, u puu baka, ma u gi u wan okasi. En mi denki taki enke fa u be taki, u o du fu tu ogo. Fa i e si enke taki yu anga a tim fi yu o wooko fu go miti a tweede pasi fu go sitem baka? We, u o taki anga den sama, enke ala den Léon Bertrand, ala sama di komoto disi, u o taki anga den. Ma a abi sama di u sabi kaba taki be na a so u o du, ma enke den man enke u sa taki den Léon Bertrand, den Paul Persda, u o taki, fu u man fiti, u o fiti fu u man fiti tu, da u sidon, ma u tyai a wooko fu u go doo, ma a wooko fu u na a feltam, a wooko fu u na seeka u wagi, na seeka den sani fu u sa du wan bun sani. U si taki di i be e taki na ape wataa be e lon a ain, na a wini, san meke wataa lon a ain na a momenti de? A ná a wini, na goontapu, anga mi denki mi papa, bika mi be sa wani a de ya so anga u, da mi fii a émotion, ne a ini a so a kon. Oke, mi baala, gaantangi fi i. Gaantangi fi i.